हर एक आदमी कांई तरीक्या मा बला मंगायो छको, वो तरीक्या मा रेणो। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, आजेर दाड़ो हापण से भळताणी अगडीर कोरिंथीर उतरम 7मो हस्सो 10मो हारी ती ध्यान करते जावां। 10मो हारीने वांचरो छूं, आचो सांभळो। उजी वाया वेगे जेने म कोनी पण प्रभु द जको हक कांई कतो, ग्वाणी घरेवाळेन न छोड़ देणो। भाईबंदो, वाया करले जको ग्वार ग्वाणी दोई सदा एक जागा भळन रेणो। ग्वार ग्वाणी दोई सदा नाळी नाळी वेन बंचेरो, नाळी वेजायेरो, उंदेर जीवनेने, उंदेर ग्वार ग्वाणीर जोड़ाने कोसळ कोनी, आचो कोनी। परल जाती मा छ जको खराब मांदो चाल, विश्वासुल चालेर छेनी जू जतन वेणो। येसु देवेने विश्वास करलेन छ जको ग्वार ग्वाणीरो जोड़ा, उंदेर जीवन सारी रेणो। कुणस वकत कांई रतोई ग्वार ग्वाणी दोई वेन एकीर उंपर एक नम्मकमेती रेणो, भरोसाती रेणो, भळन रेताणी चार दनियाने हांसे जेर नई रेणो। पण ये कतेर बापू कन का जू हापण रेर छेनी, हापणो जोड़ा रेर छेनी, दनिया मा फजित पाल वेर छेनी। अगडीर कोरिंथीर उतरम 7मो हस्सो 11मो हारी। छोड़ दतो वाया न कर जू रेणो, नकाणे ओर घरेवाळे ती राजी पडणो, उजी घरेवाळो ओर ग्वाणीने न छोड़ देणो। भाईबंदो, पौलु भक्तिदार कोरिंथी शारेन आताणी येसु देवेर आच खबरेने प्रचार कीदो जेर पछे एक नव समस्या उठो। कटमाळे मा घरेवाळो विश्वासी वेन र जना वो तांडरी रक्षणा पाई कोनी जू रे। हनुज उज्जेक कटमाळे मा तांडरी येसु प्रभुने विश्वास करलेन र जना मरद कांईको रक्षणा पान छेनी। हनु र जे वक्ते पर विश्वासुल कांई करणो कन क जको कोरिंथी संगमेर विश्वासुलेर समस्या वु। कोरिंथी संगमे वाळ लके जको से सवालेउन पौलु समाधान लको। विश्वासुल वाया करलेर बारे मा, वाया न करल जू हनुज रेर बारे मा उंदेन स्वातंत्र छे। लपण वाया करल जेर पछे एकीती एक नाळी वेजायेन स्वातंत्र छेनी कन पौलु सीख देरो छे, मालम कररो छे। वायार जोड़ार कारणे, ग्वार ग्वाणीर कारणे येसु प्रभु कांई को कतो। मत्तैर आच खबर 5मो हस्सो 32मो हारी। म तमेन कूं जको कांई कतो, वडाळेर कारण छोड़न ओर ग्वाणीन छोड़ देवाळो हर एक ओन वडाळो कररो छे। छोड़ दिने जेने वाया करेवाळो वडाळो कररो छे। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, अब से वेन 12मो हारी मा छ जको वातेउन सांभळो। प्रभुज कोनी, लार छ जको आदमीउती म कूं जको कांई कतो, एक विश्वास छ जको भाईने विश्वास छेनी जको ग्वाणी रेन, वु ओती भळन रेने खातर पड़तो, वो वोने न छोड़ देणो। भाईबंदो, पौलु भक्तिदार ओर खास सोंचेने आता केरो कोनी, वो केरो जको हर एक वाते देवेर वडीती आई जकोज। विश्वासी वेन छ जको विश्वासीने वाया करलेरो कतराई को आचो। वूज वाया करले जेमा एक विश्वासीदार वेन, उज्जेक विश्वासीदार न रतोई सदा एकीती एक दूर वेजायेर छेनी जू, जोड़ा तोड़ेर छेनी जू, आचो रेणो, देवेर भक्ति मा रेताणी चालू करणो। अगडीर कोरिंथीर उतरम 7मो हस्सो 13मो हारी। उजी कोई तोई विश्वास छ जे बीरेने विश्वास छेनी जको घरेवाळो रेन, वु ओती भळन रेने खातर पड़तो, वो वोने न छोड़ देणो। भाईबंदो, पौलु भक्तिदार केरो जको ये वातेउन आचो सांभळो। कोरिंथी संगमेर विश्वासुल, विश्वास छेनी जको घरेवाळेन वतो कांई, बीरेन वतो कांई, वाया करलेन रतो, उंदेन छोड़ देर छेनी कन, उंदे मा छ जको से सवालेउने समोर करतो, वो भळन बंचणो कन पौलु सीख देरो छे। एकीती एक घणम वेजान सोनेर जोड़ाने तोड़तो कतरा तकलीफ रचको पौलुन मालम छ जेर वासे ये से खबरेउने ओर मन्ने मा रकाड लेन ये वातेउने लकरो छे। अगडीर कोरिंथीर उतरम 7मो हस्सो 14मो हारी। विश्वास छेनी जको घरेवाळो विश्वास छ जे ग्वाणीर कारणे पवित्र वेजा। विश्वास छेनी जको ग्वाणी विश्वास छ जे घरेवाळेर कारणे पवित्र वेजा। हनु न रतो तमार छिचाबर पवित्र छेनी जू वेजा। अब वतो वो पवित्र छे। भाईबंदो, ग्वार ग्वाणी उंदेर जोड़ा कूकन रेणो को पौलु भक्तिदार आचो मालम कररो छे। ग्वार ग्वाणी मा एक विश्वासी वेन रतो, वो विश्वासीर पवित्र चालेर वडीती कटमाळे मा लार र जको से रक्षणा पायेन वकत छे। अतराज कोनी, मा बाप विश्वासी वेन रतो, उंदेर छिचाबर देवे डरे मा पवित्र वेन वदेने वकत छे। जेर वासु वो भळन बंचणो कन पौलु कोरिंथी संगमेर पवित्रेउने मालम कररो छे। ग्वार ग्वाणी मा कुणी को एक विश्वासी वेन रतो, उंदेर वडीती सारी कटमाळो पवित्र वेने, रक्षणा पायेने वकत छे। जेर वासु पौलु ये वातेउन लकरो छे। अगडीर कोरिंथीर उतरम 7मो हस्सो 15मो हारी। हनु वतो विश्वास छेनी जको छोड़ दतो, छोड़ देजा। हनु वेजावतो विश्वास छ जको मरदेन न, बीरेन न, जोरबारी कांई छेनी। राजी ती रेने देव हापणेने बलायो छे। भाईबंदो, सांभळरे छो के वातेउने? देवेर वात कांई केरी छको, हनु हापण बंचणो। एकाद वणा विश्वासी वेन छजको घरेवाळो वतो काई, टांडरी वतो काई, छोड़ देन बंचा कन उंदेर खातर वतो, वो छूट जाय वासु कन पौलु भक्तिदार ये हारी मा लकरो छे। वो भळन बंचेने खातर करतो हाटो बंचे वासु, भळन बंचेरो बोजा लागतो नाळी वेजाय वासु। लपण हनु नाळी वेजायरो स्वातंत्र विश्वासुलेने छेनी। पवित्र छजको एक विश्वासीदारेर वडीती सारी कटमाळो पवित्र वछे। लपण से वक्तेउ मा पवित्र राज वेन बंचनो कुंतनो, उंदेर विश्वासीमेर जीवनेर वडीती कतराईको आदमी प्रभुढै आवजु विश्वासीर कटमाळेरो जीवनो, ग्वार ग्वाणीरो जोड़ा रेणो। अगडीर कोरिन्थीर उतरम 7मो हस्सो 16मो हारी, सोच करले ये बीर, ग्वाणी वेन तार घरेवाळेने समाळीची काई को, तोने काई मालम? विश्वासी वाळ भरता, कतो घरेवाळो वेन तार ग्वाणीने समाळीची काई को, तोने काई मालम? भाईबंदो, विश्वासी वेन छजको कुण वतो काई, घरेवाळो रतो काई, उंदेर पवित्र जीवनेर वडीती विश्वास छेनी जको घरेवाळेन नतो बीरेने प्रभुढैन चलाय वासु। जेर वासुज वायारो जीवनो, वायारो जोड़ा, एकीती एक दूर वेन वायार जोड़ाने न तोड़ाजु, भळन बंचाजु रेणो कन पौलु भक्तिदार केरो छे। अगडीर कोरिन्थीर उतरम 7मो हस्सो 17मो हारी, कुणसी कुण रतोई, प्रभु हर एकीने कुणसो तरीक्या नियम किदो को, देव हर एकीने कुणस तरीक्या मा बलायो को, वोज तरीक्या मा चालनो। एर नई से संघमे मा नियम कररो छूं। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, सामळे के वातेउने, रक्षणा पाय जको कुणसो तरीक्या मा रक्षणा पायो को, वो जीवनेती आचो रेणो। पवित्र ग्रंथ बाइबिले मा लकान छजको वाते विश्वासुलेन छ जेर वासे, से जागे पर छजको विश्वासुल देवेर वातेर नई बंचनो। रोमा संघमेर विश्वासुलेने एक नियम कन, दूसरेउने उज्जेक नियम कन काई सदा छेनी। देवेर वाते से समयाने छाज जको वेताणी छे, से आदमी लोकुने छाज जको वेताणी छे। अगडीर कोरिन्थीर उतरम 7मो हस्सो 18मो हारी, सुनता लेलदो जको कोई तोई बला मंगायो छ काई, वो सुनताने न खोलेणो। सुनता लीदो कोनी जको कोई तोई बला मंगायो छ काई, सुनता लमत। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, ई सुनतार आचार इस्राएलेन छे, परल जनेने आसो आचार छेनी। रक्षणा पावजना तम कुकन रे को हनुज आच वेन रेणो कन पौलु मालम कररो छे। यूदुल प्रभु छजको येसु क्रिस्तु प्रभु मा विश्वास रकाडन रक्षणा पावतो परल जनेर नई बदलावणी वेरो काई छेनी। हनुज परल जाति वाळो रक्षणा पाय जेर पछे यूदुलेर नई बदलावणी वेरो काई सदा छेनी। बदलावणी वेरो काई कतो हापणो दल बदलावणी वेणो, माई बदलावणी आवणो। यूदुल वतोई, परल जाति वाळो रतोई, रक्षणा पायेन वाट एकज एक वाट, वोज वाट येसु क्रिस्तु प्रभु मा विश्वास रकाडन से रक्षणा पायेरो। अगडीर कोरिन्थीर उतरम 7मो हस्सो 19मो हारी, देवेर हकमेर नई चालेरज पण सुनता लेल जेमा काई छेनी, सुनता नल जेमा काई छेनी। भाईबंदो, कुण वतोई मानताणी चालेर नियम काई छ को पौलु मालम कररो छे। येसु क्रिस्तु प्रभु मा आदमी के जको, करले जको से नियमे काई छेनी जु वेगो। यूदुल कन, परल जनुल कन काई परक छेनी, से येसु क्रिस्तु मा एक वेन छे। जात वलाद, मतम, रंग कन, मलक कन, मोटो नानक्या कन काई परक छेनी जु, से सदा येसु क्रिस्तु प्रभु मा एक वेन छे। जेर वासुज विश्वासुल मानताणी चालनो जको देवेर हकमेने, लपण आदमीउर आचारमेने कोनी। अगडीर कोरिन्थीर उतरम 7मो हस्सो 20, 21मो हारी, हर एक आदमी काई तरीक्या मा बला मंगायो छो को वो तरीक्या मा रेणो। सेवकेर नई रेने बला मंगायो छी काई, हनु करमत, पण स्वतंत्र वाळो वेन ताकद लेन रेवाळो उज्जी आचो। भाईबंदो, सामळे के वातेउने, येसु क्रिस्तुर आच खबरीने सामळन रक्षणा पायेरोज देवेर बलावणी। जेर वासुज रक्षणा पायजना काई तरीक्या मा बला मंगाय छां को वो तरीक्या मा रेणो कन पौलु भक्तिदार केरो छे। थोड़से बेपार करे जको आदमी, कतो व्यापार करे जको आदमी, येसु देवेने विश्वास करले जेर पछे उंदेर व्यापारेन छोड़ दछे। लपण हनु छोड़ देरो छेनी जु, उंदेर व्यापारे मा नमकमेती रतो धेर। विश्वासुल छजको से न्यायमेती छजको काम करनो। पौलु कोरिन्थीर शारेन उतरम लको जको दाड़ू मा दास कन क जको रे, स्वातंत्र कन क जको रे। मालिकेर ढेई दास वेन र जको रक्षणा पाय जेर पछे मालिकेन छोड़ देन जायेर छेनी कन पौलु लको। पापे मायंती छूटताणी स्वतंत्र वेल, पण कररे जको कामेन छोड़ देरो देवेर संकल्पण कोनी कन ये हारी केरी छे। जेर वासु भाईबंदो, हनुज रक्षणा पाय जको उंदेर घर बारेर कामेमुन छोड़ देताणी बाइबिलेर मोट पंडित वेजावणो कन कटमाळेने छोड़ देरो आचो कोनी। अगडीर कोरिन्थीर उतरम 7मो हस्सो 22मो हारीती 24मो हारी ताणु छजको ये वातेउन सामळो। प्रभु मा बला मंगाय जको सेवक प्रभुती स्वातंत्र लेलदो जको, हनुज स्वातंत्रे वाळो रेन बला मंगाय जको क्रिस्तुर सेवक। देव तमने दम देन मोल लीदो छे। जेरवासे आदमीर दास वो मत। भाईवो, हर एक आदमी कुणस तरीके मा बला मंगाय चोको, वोज तरीके मा देवेती दोस्ती वेन रेणो। मार प्रेमीर ग्वार भाईबंदो, येसु क्रिस्तु मा से सदा बरोबर वेन छे। कांई वास कतो सेन रखवाळो रक्षक येसु क्रिस्तुज। येसुने विश्वास किदे जोको सेने प्रभु ओर पवित्र लोईती पवित्र कररो छे। जेरवासु आपण से मालिक छजोको येसु प्रभुर दास वेताणी छा। प्रभुज आपणो मालिक, आपणो पापेर सांकळे माईती, सैतानेर अधिकारे माईती छोड़ाताणी स्वतंत्र किदो छे। प्रभुर लोईती पवित्र वेन पापेर दासे माईती छुटन छजोको विश्वासुल पराहाटो पापेर काड़ी हेटे जायेर छेनी जूं पवित्र वेन रेणो। आपण पापे माईती आपणने पवित्र करेर वासु येसु ओर जान देताणी आपणने ओर वासु मोल लीदो छे। आपण वासु ओर दमेने दिनो जोको प्रभुज शाश्वत हर घड़ी आपणने मालिक वेताणी छे। विश्वासीर जीवणेने चलायवाळो प्रभुज। आपण प्रभुर अधिकारमे मा नवन बंचनो, दूसर आदमीउर हेवउ मा, आचारेउ मा दास वेन बंचेर छेनी, हनु बंचेर लारे आपणने कांई सदा फायदो छेनी। रक्षणा पाये जोको हर एक देवेती दोस्ती वेन वन स्तुति करेरो विश्वासुल भुल जायेर छेनी। कुणस तरीक्या मा बला मंगाय चुको, वोज तरीक्या मा देवने स्तुति महिमा करनो, सेवा करनो। नवो करार चाल छजो, पाणी मा डूबन, बाप्तिस्म लेताणी, संगमेती भळन, देवने स्तुति करनो। अपोस्तलेर काम 2मो हंसो 41, 42मो हारी मा छजोको, जेरवासे ओर वात मान लीजोको बाप्तिस्म लेलदे, वो दाड़े मा कम जादा 3000 आदमी उंदे मा भळगे। ये अपोस्तलेर बोधा मान, सोबते मा, बाटी तोड़े मा, अरज करे मा, न छोड़ा जूं रे। भाईबंदो, सामळे के वातेउने? पेतरु भक्तिदार यूदुलेने येसु क्रिस्तु प्रभुर आच खबरेने समळाये जना, प्रचार किदो जना यूदा मतमे माईती 3000 आदमी येसु प्रभुने विश्वास किदे, रक्षणा पाये। हनु रक्षणा पाये जोको देवेर संगमेती भळन देवेन धोके। अगडीर कोरिन्थीर उत्तरम 7मो हंसो 25मो हारी, कुंवार छोरियुर कारणे प्रभुर हकम मा लिदो कोनी पण विश्वासेती रेने प्रभुर मेल पालदो जोको म मार मन केलेरो छूं। भाईबंदो, जनार कोरिन्थी शारेर समयान देखताणी पौलु भक्तिदार ये वातेउने लको। कोरिन्थी संगमेर विश्वासुल पूछे जोको उज्जेक सवाल, वाया विनी जोको कुंवार छोरियुर कारणे कांई करनो कन। ये सवालने समाधान देरवासु उंदेर से तकलीफने ओर दल्ले मा घालेताणी ये हारीती समाधान दिनो। कोरिन्थी शार सारी पापेती भरान छे, अपवित्रती भरान छे, हन रजोको जागे परे बंचर जोको विश्वासियुर छोरियुर वायार कारणे कांई करनो को पौलु भक्तिदार मालम कररो छे। अगडीर कोरिन्थीर उत्तरम 7मो हंसो 26, 27मो हारी, अबेर भावटीर कारणे मरद ऊ छजे तरीक्या मा रेर आचो कन केलेरू छूं। ग्वाणीती भंदगो छी कांई? छुट जायेना कुंत मत। ग्वाणी न रजूं छुटो छी कांई? वाया करेना कुंत मत। भाईबंदो, पापेर वडीती खराब जोको शारी मा रेते सत्येर आच खबरीने सामळन विश्वास करन रक्षणा पाये जोको कोरिन्थी संगमेर विश्वासुल पवित्र जनार भावटीर कारणे कुकान रेणो को पौलु मालम करन छे। 28मो हारी, हनु वती तू वाया करलस तो पाप छेनी, पण अस आदमीने जीवेर भावटी आवचे, वो तमेने न ओणो कन कुंतरो छूं। भाईबंदो, ई वायार जोड़ा कन कजुको आदमीर कोशलेर वासुज देव नियम किदो। वो दाड़ू मा ये वायार जोड़ार वडीती कतराईको समस्या आवरे जेरवासे, आ समस्याउती थोड़सेक दाड़ घणमेसी रोकन वाया करलिदो कोनी जेने पौलु सीख दिनो। लपण वाया करले मा कांई पाप छेनी, वाया सेती घणो वेताणी छे। आजेरी दाड़ू मा सदा वाया करले जेर पचे कटमाळे मा कतराईको समस्या आवरी छे। आवर जोको भावटीर कारणज थोड़सेक दाड़े वाया न करले जूं रेरो आचो कन पौलु सीख देरो छे। अगडीर कोरिन्थीर उत्तरम 7मो हंसो 29मो हारीती 31मो हारी ताणो। भाईवो, म कूं जको कांई कतो वकत दस्यको छे, जेरवास अबेती ग्वाणी वाळ ग्वाणी न रजून, रोये वाळ न रोवजूं, कुशी करे वाळ न कुशी करजूं, मोल ले वाळ वो मोल लिदे जको उंदेर कोनी जूं, ये जगेर चीजे मा पड़गे जको उज्जादा न पड़जूं रेणो, कसन कतो ये जग सारी नास वे जाव छे। भाईबंदो, सामळे के वातेउने? विश्वासमेर जीवणे मा देवेने मोटपण करेर वासु आड़म आव जोको हर एक भावटीने छेटी करताणी देवेनज आंगर रकाणो कन पौलुर सोंच। से वक्तेउ मा प्रभुनज कुशी कराजूं विश्वासुल रेणो, प्रभुर वासु पवित्र वेन बंचु करनो। ये जगेर वडी छजोको से नास वे जाव छे, शाश्वत वेन छजोको स्वर्गलोक। स्वर्गलोकेना जावा जूं आपणो जीवणो रेणो। ये जगेर वडीती बंचेर छेनी जूं क्रिस्तुर अधिकारे हेटे क्रिस्तुर दास वेन आपणो बंचु करनो। विश्वासीर निशान स्वर्गलोक वेताणी छे। अगडीर कोरिन्थीर उत्तरम 7मो हंसो 32मो हारी, तम हाई न करजूं रेणो कन कुंतरो छूं। बगर वाया वाळ प्रभुन कूं कुशी करनो कन प्रभुर कामेर कारणे हाई कररो छे। भाईबंदो, पौलुर खेवणी ईज, वाया करलेन छजको हर एक उंदेर वक्तेने, मनेने कटमाळेर उंपर रकाडछ कन, जनार भावटीर दाड़ुमा वायार जीवणो अतरा आचो कांई हाई छेन जूं चालाजको कोनी कन, जेर वासु प्रभुने महिमा करेर वासु पूरो दले मनेती धोकेर वासु वाया न करल जूं रेरोज आचो कन पौलुर सोंच। लपण वाया न करल जूं हनुज रेजो कन पौलु भक्तिदार केरो कोनी, वाया करले मा कांई पाप कोनी। अगडीर कोरिन्थीर उत्तरम 7मो हस्सो 33मो हारी, वाया वाळो ग्वाणीन कूं कुशी कर सकू कन लोकुर कारणे हाई कररो छे। भाईबंदो, देवेन देर जाग, स्थान विश्वासमेर जीवने मा विश्वासुल देने आड़म छ, जेर वासुज ओ आड़मेने छेटी करेन पौलु ये वातेउन केरो छे। सेती घणो प्रभुनज प्रेम करताणी ओन धोकु करनो, धाव करनो। अगडीर कोरिन्थीर उत्तरम 7मो हस्सो 34मो हारी, हनुज वाया वो कोनी जको छ्वारीन कुंवार छ्वारा सदा वो जीवे मान, आत्मा मान पवित्र वेन प्रभुर कामेर कारणे हाई करते रचे। पण वाया करली जको घरेवाळेने कूं कुशी कर सकू कन जगेर कारणे हाई करी छे। भाईबंदो, विश्वासीर जोड़ा मा भक्तिदार छजको ग्वार ग्वाणीर जीवने मा येसु प्रभु आंगर रेणो। हनु न रतो उंदेर जोड़ा जीवणो कुशीती रेनी। 35मो हारी मा छजको वातेउन सामळो। तमेन भावटी घालनो कन कोनी, पण तम आच चाल चालेवाळ वेन आपती कांई न रजूं प्रभुर मुणागर रेणो कन तमार आचे वासे ये वाते केरू चु कन पौलु भक्तिदार केरो छे। हर एक आड़मेउन छेटी करन पवित्र जीवनेर वडिती देवेने महिमा करनो। हनु देवेने कटमाळो, ग्वार ग्वाणी महिमा करेलारे कतराईको कुशीती कोशलती प्रभुने मोटपण करजूं, महिमा करजूं रेवासु। अगडीर कोरिन्थीर उत्तरम 7मो हस्सो 36मो हारी, सगाई करली जको दोई वाया करनो कन कोनी कन केलदीर जना छोरी वासा ऊ समोर चालरो कोनी कनन, ओर मन टकरो कोनी कन छोरा केलतो वो दोई वाया कर सकिये, ओमा पाप छेनी। भाईबंदो, वाया करलेर छेनी कन पौलु केनी सदा केरो कोनी, काटो को कोनी। देव उंदेन दिनो जको स्वातंत्र्यमेर नाई, देव दिनो जको कृपार वडिती जेर जकोज वायार बारे मा करार करलेणो। वाया वतोई, न वतोई, उंदेर जीवणेने पवित्रेर नाई जतन करलेणो। हनु पवित्रती रेताणी प्रभुन धोकणो, प्रभुन महिमा आवजको जीवणो बंचु करनो। ईज पौलुर मोट सोंच वेताणी छे। अगडीर कोरिन्थीर उत्तरम 7मो हस्सो, 37मो हारीती 38मो हारी ताणो। पण एक काटो दल करलेन ओर कुंवार छ्वारी सदा वाया न करजूं रेणो कन केले तो ऊ आचो रचे। जेर वासे कुंवार छ्वारीन वाया करलेवाळो आचो चालरो छे, वाया न करेवाळो उजी आचो चालरो छे। भाईबंदो, सामळे की वातेउने? पौलु केरो जको कांई कतो, जेर जकोज वाया करले वासु के, वाया करलेर छेनी को करार करले वासु कन, वायार बारे मा देव दिनो जको, देव नियम को जको हारीमाज हापण चालते देवेने महिमा आवजूं बंचु करनो। अगडीर कोरिन्थीर उत्तरम 7मो हस्सो, 39, 40मो हारी, बीर ओर घरेवाळो बंचन रत्रा दाड़ ओती बंदी रे। घरेवाळो मर जाव तो ओर खातर आवजीने वाया करलेन स्वातंत्र्य रचे, पण प्रभु माज वाया करलेनो। लपण ऊ रांड बीर रतो उजी नसीबे वाळ कन म केलरू छूं। देवेर आत्मा मन सदा छ कन सोंचरू छूं। भाईबंदो, सामळे की वातेउने? वायार जोड़ाने कुणी सदा रद्द कर सकेनी, कुणी सदा रद्द करेर छेनी, एक मौतज उंदेर जोड़ाने दूर करचे। घरेवाळो मर जाव तो ओर खातर आवजीने, कतो विश्वासीने वाया करलेने स्वातंत्र्य छ, पण प्रभु माज ऊ वाया करलेनो। वायार बारे मा तमार दोस्तीदार, पामण कांई सीख देरेच कन क जको कोनी, समाज मा छजको हेवा आचार मे कोनी, देवेनज आंगर रकाडताणी, देवेन धोकेर बारे मा, पवित्र वेन बंचेर बारे मा कूं कन मेलको, आचोको, जेर जकोज प्रभुर उंपरा आधार पड़न करार करलेणो। वायार बारे मा प्रभु चलावजूं देवेने अर्जी करताणी आंग चालणो। भाईबंदो, तमार बेटबेटाउर जोड़ा तम करो कोनी जेर आंगे, तमार बेटबेटार जोड़ार कारणे प्रभुन पूछो, प्रभु ढैं विनती करो, जनाज प्रभु तमार बेटबेटार जोड़ाने आचो भंताणी आचो आशीषती रकाड़चे। ए वक्ते प्रे देवेरी वाते सामळे जको तमेन सेने प्रभु ओर खातर आवजूं चलाए। आमीन।